Tuhan itu terlalu sayang deng kotong. Jadi Dia pung cara untuk kasih kuat kotong yang bisa sa goyang, bisa sa bimbang, bisa sa masih ragu, bisa sa kotong pung rasa percaya diri hilang. Tuhan pung cara itu terlalu banyak dan terlalu manis. Shalom. Bapa, mama, basodara semua yang cinta mimbar UBB. Kotong katumu kambali, beta Pendeta Yerry Hawu. Ini hari katong akan balajar sedikit Tuhan pung suara manis itu dari Injil Yohanes. Tapi sebelum kotong pi situ, lebe bae kotong berdoa dahulu, minta supaya Tuhan pung Roh Barisi pimpin sang kotong. Bae, mari katong samua berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih bam-banya. Katong Tuhan kasih waktu lai untuk bisa ada di Tuhan pung muka, untuk bisa dengar Tuhan pung suara manis, untuk Tuhan kasih Tuhan pung hikmat, kotong mangarti Tuhan pung mau, supaya katong pung hidup yang ada sekarang ini bisa kotong kasih jalan deng bae. Kasih Tuhan pung hikmat supaya kotong bisa dengar bae-bae Tuhan pung suara manis, kotong sanang, habis kotong bisa tarima dia pung pasan untuk kotong pake. Kotong pung hati su siap, Tuhan Yesus. Tuhan, tolong kasih tau kotong Tuhan pung isi hati. Tarima kasih bam-banya. Amin. Ya, jadi bae, mari kotong dengar sama-sama. Ini Tuhan pung suara manis, Injil Yohanes pasal 21 ayat 1 sampai 14. Jadi Yohanes 21 ayat 1 sampai 14. Lewat barapa hari ju, Yesus kasi tunju Dia pung diri ulang lai di Dano Tiberias pung pinggir. Dia pung carita bagini. Itu waktu, Yesus pung ana bua tuju orang ada bakumpul. Dong tu andia, Simon Petrus, Tomas, yang dong subu bilang Ana Bagambar, Natanel, dari kampong Kana di propinsi Galilea, Sabadeus pung ana dua orang, deng Yesus pung ana bua laen dua orang. Simon Petrus kasi tau dia pung tamán dong bilang, "Beta mo pi buang pukat." Ju dong manyao bilang, "Ho, botong ju iko." Ais dong pi dano pung pinggir. Tarus dong nae parahu ko pi cari ikan. Ma itu malam dong sonde dapa tangkap apa-apa. Dia pung beso pagi, ju Yesus ada badiri di dano pung pinggir. Ma Dia pung ana bua dong sonde tau Dia tu Yesus. Ju Dia eki ko tanya sang dong bilang, "Bu dong e, su dapa ikan ko?" Dong manyao bilang, "Kosong, Bu. Botong sonde dapa sadiki ju." Ju Dia kasi tau sang dong bilang, "Coba buang itu pukat di parahu pung sablá. Nanti bosong dapa." Tarus dong bekin iko. Ju dong dapa ikan. Ma itu ikan talalu banya, sampe dong sonde bisa hela itu pukat kambali pi dalam parahu. Nah, beta ju ada di situ. Beta ni, ana bua yang Yesus sayang. Ais beta kasi tau sang Petrus bilang, "Awi, Dia tu kotong pung Bos." Dengar beta pung omong, ju Simon Petrus pake kambali dia pung baju, ais buang diri pi dalam dano ko mau baranang pi darat. Te itu parahu kira-kira cuma 100 meter dari darat. Ais dia pung tamán dong dayong parahu kambali pi darat, deng ada hela bawa itu pukat yang ponu deng ikan dari parahu pung balakang. Waktu dong sampe di darat, ju dong lia ada api bara yang manyala di situ. Di api pung atas ada ikan, deng ada roti ju. Yesus kasi tau sang dong bilang, "Bawa datang ikan sadiki dari yang bosong baru tangkap ame tadi." Ais ju Simon Petrus nae kambali pi dalam parahu, ko dia hela itu pukat pi darat. Itu pukat ponu deng ikan bésar. Dia pung banya 153 ekor. Biar ikan banya bagitu, ma itu pukat sonde tarobe. Ais Yesus pange sang dong bilang, "Mari ko makan do." Dong su tau bilang Dia tu dong pung Bos. Andia ko dong sonde barani tanya bilang, "Bu ni sapa?" Tarus Yesus ame roti deng ikan, ju pi kasi sang dong. Itu andia kali katiga Yesus kasi tunju Dia pung diri sang Dia pung ana bua dong, waktu Dia su idop kambali dari Dia pung mati. Nah, itu sudah. Tuhan pung suara manis su datang di katong samua. Beta harap batul-batul Tuhan pung suara manis ini sonto ame katong pung hati, katong samua sanang, katong mau idop dalam Tuhan pung kata-kata, ya. Baik, basodara samua, Tuhan pung ana-ana samua. Sejak Tuhan Yesus su idop kambali, ya, Tuhan ada pake banyak sakali cara untuk sonto ame Dia pung murid-murid, Dia punya orang yang Dia sayang, orang-orang yang percaya sang Dia. Sonto ame dong pung hati untuk kasi kuat sang dong, untuk supaya dong bisa samangat kambali, dong pung, apa tu nama, dia pung rasa percaya diri tu kambali bangkit lagi, kambali ada. Kan katong su tau dia pung carita. Dong samua kan su lari tapisa-pisa, dong bukan lari bagitu sa, dong takut. Apalagi kan kemudian ada barita yang orang kasi siar itu bilang dong yang pi pancuri ame Tuhan Yesus pung mayat. Jadi dong tamba taku lai. Oh, karna dong pung guru bilang sa su mati, sakarang dong ditudu curi, dong pung pancuri ame dong pung guru pung mayat. Jadi, ai, dong tamba taku, dong sambunyi, ya. Sambunyi itu yang ada dalam dong pung diri. Jadi Tuhan Yesus ator cara untuk bisa sonto ame kambali sang dong, kasi samangat kambali sang dong. Ya, pertama memang katong tau Tuhan Yesus katumu deng Maria, ya, satu orang, baru Maria yang kasi tau dong. Ya. Abis itu Tuhan katumu dua orang lagi, ya. Tuhan makan sama-sama dulu, dong tau bilang itu Tuhan, ya. Abis itu Tuhan katumu lai murid-murid yang ada banyak lagi, lalu Tuhan kasi tunju Tuhan pung tangan, ya, atau Tuhan pung lambung yang ada bakas luka di situ, supaya dong batul-batul percaya. Jadi Tuhan pung cara tu ada banyak yang Tuhan pake. Yang ini yang tulis ini kan hanya sedikit sa to, tapi Alkitab su kasi tau di Injil Yohanes ini kasi tau, talalu banyak Tuhan pung cara. Jadi itu Tuhan bikin untuk sonto ame dan kasi kuat ame ini murid-murid. Dan ini kali yang kotong baca di ini Injil Yohanes pasal 21 ini, nah, ini Tuhan datang lai katumu sang dong. Memang itu waktu ini dong ada sekitar berapa orang? Ya, sekitar tujuh orang. Ini Simon Petrus, ya, ini kotong pung Bu Pe'u ini dengan dong yang laen-laen. Ada Thomas juga, ada Nathanael, ya, ada ini Zebedeus pu anak dua orang itu, Yakobus dan Yohanes, ya. Dan ada dua murid lain. Dong ada tujuh orang bakumpul. Ya, mungkin dong su agak kuat dong pung percaya deng Tuhan Yesus, su mulai kuat, ya. Tapi sementara dong tunggu-tunggu, kan su ada janji bilang nanti bosong pi di Yerusalem, nanti bakatumu to. Yerusalem lagi, apa dia nama? Galilea. Pi di Galilea, baru nanti bakatumu di sana to. Nah, mungkin sambil tunggu itu waktu dong mau pi di sana, dong dudu-dudu, ini dudu karmana, ya? Kalo waktu dong masi sama-sama deng Tuhan Yesus itu kan, oh, ini kan ada orang-orang kan datang ko layani, jadi makan minum ada. Sakarang Tuhan Yesus ada, oh, suasana su bagini, ini karmana, makan minum karmana? Istri anak kan parlu juga dapa makan lah. Jadi ini dong dudu-dudu pikir, oh, Bu Pe'u bilang, pi jala ikan sa, dia pi jala ikan. Ya kan dong dari situ ju to. Ya, lalu ini yang laen ju bilang, "Oh, kotong ju pigi iko dulu." Nah, jadi ya sudah, dong pi jala ikan sudah. Nah, dong pi jala ikan. Nah, satu malam anteru dong jala ikan. Dong pi buang jala di sana. Ama soe, ini rupanya ini hari-hari soe untuk dorang. Ada son dapa satu malam anteru tu buang jala kiri kanan sampe di jauh ratus meter itu son dapa ikan apa-apa. Yang dapa itu ontong cape sa, ya, dong dapa cape lela sa. Ya, jadi itu yang dong dapat. Jadi waktu Tuhan Yesus tanya bilang, "Weh, kawan dong, basodara dong, anak-anak dong, ini bosong dapa ikan ko sonde?" Ai dong bilang, "Ai bu e, sonde ada." Nah, dong jawab dengan suara su soak begitu kan, "Sonde ada, son dapa apa-apa." Ya, jadi rupanya ini hari-hari soe ya untuk dong. Ya, itu kotong bisa omong begitu ya, kotong bisa omong ini dong pung hari soe. Tapi menurut beta, kan son ada peristiwa yang kebetulan to, yang jadi di katong semua pung idop. Son ada yang tiba-tiba satu kebetulan, son ada. Ini semua Tuhan su atur. Jadi pasti Tuhan ada rencana juga. Jadi Tuhan tanya begitu, lalu dong bilang, "Sonde ada." Tuhan bilang, "Nah, kalau begitu, buang bosong pung jala pi sabla kanan. Buang lai itu jala. Bosong jala lai di situ dolo. Nanti bosong dapa ikan." Ya, dong buang juga dong pung jala. Nah, habis itu dong buang jala, te dong tangkap ikan talalu banyak. Ikan besar-besar lai. Banyak sekali itu ikan. Nah, saat itu jadi ini dari dong tujuh orang ini, ini ada murid yang talalu deka deng Tuhan Yesus. Dia pu hati tapuku dan dia bilang, "Ah, itu Tuhan itu." Jadi kasih tahu sang Pe'u bilang, "Bu Pe'u, itu Tuhan itu." Nah, Pe'u kaget. Pe'u juga, "Oh, betul e." Lalu dia cepat-cepat pakai dia punya pakian, dia lompa ame di dalam laut itu, ya itu bilang ada sekitar 100 meter begitu lah. Ya, 100 meter ju jauh itu, tapi dia berenang cepat-cepat pigi di darat untuk katemu sang Tuhan Yesus di situ. Nah, ini apa, saudara semua, kotong tangkap apa? Tangkap apa dari sini? Tadi be bilang ini kan bukan peristiwa kebetulan, pasti Tuhan ada pung rencana. Nah, Tuhan pung rencana apa? Ya, tadi be su omong bahwa memang dong kan perlu makan minum, jadi dong ju perlu kerja to. Tapi Tuhan mau kasih tahu bahwa bosong pu kerja itu sekarang bukan kembali pi bosong pekerjaan yang dulu, ya. Itu jala ikan yang bosong su kasih tenga ko iko ame sang Tuhan itu 3 tahun itu. Tapi bosong itu kan itu hari Tuhan su bilang bosong harus nanti jadi orang-orang yang pi jala ame manusia. Nah, tapi Tuhan kasih ulang kembali itu pengalaman supaya kasih ingat sang dong. Ya, itu pengalaman yang lalu. Jadi maksudnya buang jala. Jadi waktu dong buang itu ko dong dapat, wah, pasti dong bisa ingat juga ya. Kalau Petrus itu hari kan, waktu bu Pe'u ini kan waktu dia dapat ikan banyak itu kan, dia lalu pung tulang dong noe buang semua. Dia jatuh berlutut baru dia bilang, "Aduh Tuhan e, Tuhan tolong pi jauh-jauh dari beta, kasih tenga beta, te beta ini orang yang terlalu berdosa." Itu hari kan begitu e, Pe'u bilang begitu. Tapi ini kali kan yang terjadi bukan begitu. Waktu dengar bilang itu Tuhan, ai, Pe'u pung semangat langsung tinggi, dia pung kekuatan itu muncul besar. Dia langsung lompat pi dalam laut dan dia berenang, bayangkan sa. Dia berenang cepat-cepat. Dia lebih dahulu dari itu perahu-perahu yang ada bawa dengan ikan-ikan itu. Ya, dari dong semua datang di Yesus. Jadi Tuhan Yesus mau kasih tahu sekarang bahwa bosong pung idop tu bukan di sini. Bosong pung idop itu sekarang bukan dari itu pekerjaan jala ikan. Bosong harus jala ame itu manusia. Itu yang Tuhan su atur. Sekarang bosong pung pekerjaan di situ. Bosong harus pi cari orang-orang di mana-mana untuk bawa datang ame di Tuhan. Itu bosong idop dari situ. Untuk bosong pung urusan makan minum itu Tuhan yang urus. Nah, ini Tuhan pung anak-anak, Tuhan pung anak-anak yang Tuhan pilih khusus e. Khusus untuk ini pekerjaan ini, pi jala manusia untuk bawa kabar baik ini. Jadi lihat ya Tuhan pung ator. Dong son dapa ikan, Tuhan bilang buang di sebelah kanan, dapa ikan. Lalu itu ikan dong bawa pi di darat. Apa yang kotong samua liat di ini bacaan, kotong dengar ini bacaan bilang apa? Dong sampe di darat, wah, di darat itu su ada itu, ini ada ikan bakar di situ, ada roti juga di situ. Hanya Tuhan suruh sa bawa tamba itu ikan yang bosong su dapat. Samua-samua Tuhan su siap. Jadi itu, ini pasan yang talalu jalas. Yang talalu jalas Tuhan su ator. Ini bosong pung idop sakarang, menyangkut bosong pung makan minum, ta usa kuatir, itu samua Tuhan yang urus, Tuhan ator. Sakarang Tuhan kasi kuat supaya ini orang-orang yang Tuhan sayang ini, murid-murid, jalan sudah bawa ini Injil di mana-mana ini. Nah, jadi bagitu. Nah, kan bukti dong samua tau bagitu ya, Tuhan pung cara bagitu, dan dong yakin itu dong pung Tuhan. Maka di situ ditulis bahwa son ada satu orang pun dari dong itu tujuh orang itu yang tanya bilang, "Eh, maaf ini, Bu atau Bapa ini, Bapa ni sapa?" Son ada. Karna dong su tau itu Tuhan. Nah, jadi bagitu, papa, mama, dan basodara samua. Tuhan itu talalu sayang deng kotong. Jadi dia pung cara untuk kasi kuat kotong yang bisa sa goyang, bisa sa bimbang, bisa sa masih ragu, bisa sa kotong pung rasa percaya diri hilang. Tuhan pung cara itu talalu banyak dan talalu manis, talalu manis Tuhan punya ini buat itu. Dan ini yang kotong dapat dari ini cerita ini. Jadi mari kotong balajar untuk percaya. Son usa ragu lai deng kotong pung Tuhan. Son usa tanya lai ini Dia sapa. Ya, ini Dia su ator samua talalu manis. Dia su ator samua talalu manis. Kotong percaya saja, kotong ikut. Kalo Tuhan pung parenta begini, Tuhan pung mau begini, mari kotong samua buat itu deng kotong pung hati yang sanang, hati yang gembira. Nah, itu yang Tuhan punya mau. Jadi begitu, papa, mama, dan basodara samua, kotong percaya kotong pung Tuhan su bangkit, e. Jang parna ragu itu, jang parna takut itu. Biar orang-orang dunia dong ada omong macam-macam, silakan dong omong. Son usa ragu, son usa takut. Kotong pung tugas adalah apa saja yang jadi di kotong pung hidup, kotong kasi kuat kotong punya percaya, kotong kasi kuat kotong pung diri badan untuk kotong selalu datang ko deka deng Tuhan Yesus. Memang kotong pung cara-cara untuk deka deng Tuhan Yesus tantu ada beda-beda, ya. Ya, Petrus misalnya, dia balompa capat pi aer, dia barenang capat-capat. Tapi yang laen itu masih kumpul ame itu ikan-ikan dong, dong hela bawa, dong dayung pelan-pelan. Ya, terserah masing-masing kotong punya cara, ya. Tapi ingat, kotong punya aturan itu atau apa yang paling baik adalah semua yang jadi harus bawa kotong lebih dekat deng Tuhan, lebih akrab deng Tuhan. Nah, itu yang Tuhan mau. Tuhan yang atur kotong pung idop. Son usa ragu, son usa takut. Son usa kuatir kotong pung keluarga mau karmana. Tuhan urus kotong samua. Ayo, kotong buat apa yang Tuhan mau. Kotong semua Tuhan su sonto kotong pung hati. Jadi, jang parna ragu, jang parna taku lai deng Tuhan. Bagitu e, basodara semua, Tuhan barkati Tuhan pung ana-ana semua. Terima kasih. Mari katong berdoa, oke? Tuhan Yesus yang bae, terima kasih banyak. Ini hari katong su dapa balajar Tuhan punya isi hati. Tuhan pung cara yang talalu manis untuk sonto kotong semua pung hati. Jadi kotong pung tampa hidup masing-masing, sesuai deng kotong pung adat budaya masing-masing. Son ada satu pun dari kotong yang Tuhan sayang, Tuhan kas tenggal. Tuhan datang, Tuhan sonto ame kotong pung hati supaya kotong kuat, supaya kotong pung samangat itu bangkit kambali, supaya kotong pung keyakinan itu, kotong pung parcaya itu tamba teguh, dan supaya kotong mau untuk karja terus dan buat terus apa yang Tuhan pung mau. Dan supaya kotong bisa bikin bagitu, son ada dia pung cara yang paling bagus selain daripada apa pun yang kotong dapat, kotong jalani, kotong tarima di dalam kotong pung hidup, itu harus bawa lebih dekat dengan Tuhan. Son ada kotong punya hebat di situ. Tuhan yang bikin semua jadi mungkin. Tuhan yang ator sampe apa yang kotong makan minum itu Tuhan ator semua. Jadi Tuhan, terima kasih banyak untuk itu semua. Kalo kotong masih ada yang kurang-kurang percaya, masih ragu deng Tuhan, kotong minta Tuhan kasih ampon sang kotong, supaya deng bagitu, deng hati yang batul-batul yakin Tuhan pung sayang sang kotong samua, kotong tarus bawa Tuhan pung kabar bae, Tuhan pung Injil. Karena ini pekerjaan, kotong tahu bahwa Tuhan ada kasih percaya sang kotong semua. Tuhan kasih libatkan sang kotong semua untuk kerja ini Tuhan pekerjaan. Ini Tuhan pung pekerjaan dan Tuhan pake ame sang kotong. Kotong minta terima kasih banyak. Tuhan pung Roh Barisi, tolong kuasai ame kotong pung hidup ini, di pikiran ini, di hati ini, dan supaya kotong batul-batul bisa cerita dengan bae, dengan sungguh-sungguh lewat kotong pung tutur kata, tapi juga kotong cerita pake kotong pung cara hidup tiap hari, bahwa Tuhan Yesus benar-benar su bangkit. Dan karena itu, kotong mau hidup untuk jadi berkat bagi semua orang. Tuhan su kasih berkat sang kotong, son ada alasan untuk kotong diam, tapi kotong harus bangun dan kotong ju jadi berkat untuk semua orang, supaya semua dunia ini, ya, percaya bahwa batul-batul Yesus itu Tuhan bagi kehidupan ini. Terima kasih, Tuhan Yesus. Kotong puji Tuhan pung nama tinggi-tinggi. Tuhan kasih berkat di UBB yang bisa bikin ini program, ini kegiatan supaya bisa jalan terus. Ini anak-anak dong, ade-ade dong yang ator ame ini rekaman, Tuhan kasih berkat sang dong supaya dong bisa ator deng baik. Waktu tayang, dia bisa jadi berkat juga. Terima kasih. Kotong mohon ampun untuk kotong pung salah dan dosa, supaya di atas dasar Tuhan pung kasih sayang, kotong terus semangat untuk bikin apa yang Tuhan mau. Karena Tuhan su sonto ame kotong pung hidup, kotong pung hati. Amin.